Kitabu cha Maira 45. Wira wa harusi ya kithawali. Moyo wangu uthele maazo madzo, nimutiliraho muthawali wira wangu. Lulimi lwangu lu here kalamu la mwandishi mudzo. U mudzo wa umbo kuriko anadamu osini. Kwani kanwani mwako munambola maneno ga mbazi. Kwa vizho Mulungu andakuhasa kare na kare. Dzifunge mushuwo chununi mwako, here shujaa, ngumayo na mamulakago. Kahi za ngumayo songera mbere kwa ushindi, uhehere ujeri, up'ore na hachi. Mukono wa kwako wa kurya nauhende maut'u mabomu. Mivi ya kwako inarya, inadunga mioyo ya maadhui a muthawali. Mataifa ganagwa ts'i ya kwako. Kihicho cha endzi hewe Mulungu kinadumu kare na kare. Uwe unathawala kwa hachi, unahendza hachi na kumena uthiriri. Ndosa Mulungu, Mulungu wa kwako andakwanula kukira andziyo na kukumwagira mafuha ga fahizo. Mavalogo gosi gandanuk'a manemane na udhi na mudalasini. Kahi za madzumba ga kithawali gandakudonwa na kumbola p'embe za ndzovu, vinanda vya nyuzi vinakufahiza. Ana a kiche a muthawali ni kahi za arya asichana a kwako a hishima. Ko mukono wa kurya kundaima malikia, kuno adzavala dhahabu safi ya Ofiri. Sikiza, h'e bibi harusi wa muthawali, lola na uhege sikiro ra kwako, sahau at'u a kwao a kwenu. Kidza ye muthawali andavufwa ni udzo wa kwako, mana iye ni bwanao, muishimu. At'u a Tiro mandakurehera zawadi, mathajiri mandadzipendekeza kwako. Mwana wa kiche wa muthawali andangira, naye ni mudzo zhomu. Valore ridzadonwa ni nyuzi za dhahabu. Anahirikwa ni muthawali kuno adzavala nguwo za rangi nyinji. Aimirizie a kiche manamuthuwa, nao manarefa kwako. Kwa fahiro na njerejere manalongozwa kuko, na kwangira kahi za nyumba ya muthawali. Ho hat'u ha akare a kwako handakala anao. Undaahenda mathawale kahi za ts'i yosi. Nindarihenda dzinaro rikumbukirwe kahi za vizhazi zhosi, na go mataifa gandakulika kare na kare.